Экии, эргим эш-өөр, шагда олчаан эрнимни мындыг кызыл будук-биле будуваан кижи мен. Бөгүн ам тускай хүн болуп турар. Төрүттүнген хүнүмнү чылдың-на ада-ием, төрелдерим, эштерим-биле демдеглээр мен. Ам бо чайын чашкы шаамның черлерин кезип, өскен черлеримге чедип чордум. Төрүттүнген черим Ак-Довурактың божуур бажыңы. Мен авамның иштинге турумда, ада-ием Аянгатыга авамның ада-иезиниң чанынга чоруп турганнар. Ынчангаш төрүттүнген черимни Аянгаты деп каар болза, ажырбас. Бо-дур авамның ада-иезиниң ынчан чурттап турган бажыңы. Ам эскерип билип турарымга, улус чурттап турган чериниң аайы-биле төрүттүнген кылдыр бижиттирип ап турган. Ооң соонда Бай-Тайганың Дружба деп суурунга түр када чурттап турган бис. Мындаа эртип бар чыдырывыста, ол бажың чок чораан, бузуп каапкан. Ынчангаш чуруктар чок. Оон Дружбаның соонда Шуйга чурттап турган бис, бо удаада Шуй барбаан бис. Бо чайын. Чогум келир видеода Бай-Тайга барып чорааным, аңаа инек саап турганымны көөр силер. Оон ам чараш чалыы үелерим Кызыл-Мажалыктың баштай Мира кудумчузунга, барык-ла школа чанынга эрткен. Эге класстарны школаже бир базым черге турган мен. Ортумак класстарга Чүргүй-оол аттыг кудумчунуң ийи каът бажыңнарының бирээзинге чурттап турган бис. Ии, сактып кээримге, соок, шык каът бажыңнар. Одап-одавайн турарын соңга өттүр көөр турган бис. Кызыл-Мажалыктың дугаары 1 школазынче Чүргүй-оол кудумчузун дургаар чадаг өскээш, чанарда база-ла чадаг базыптар. Озалдай үнер болза, дер-бус халып өскээр-ле школаже. Школаны доозарда Новая кудумчузунга чурттап турган бис. Ооң соонда хаажык апаар болгай. Барыын-Хемчик барбаан улуска сонуургадып чугаалап берип турарым ол. Ол бажыңнарны эргип кезииримге, өөренип чораан үелерим чуруттунуп келир. Ам чугаалап олурумда суг. Мээң бо арынымны сонуургап көрүп турарыңарга улуу-биле өөрүп четтирдим. Каң дег кадык, аас-кежиктиг болуруңарны күзедим.